He lĕ dŭm rgâl đời, rbăn đời như vậy. Chính là kon sau nĕ, u che he Ađam, Êva. Jêh ri pakơi nĕ deh geh bar hê dah, i Kain, i Abel. Bơh nĕ ro geh nau tâm rlăng, tâm nkhât oh nô, yor ma nau keh nach. Du huê Brah Ndu ma dơn, du huê Brah Ndu mâu ma dơn. Nau nĕ yơh, nau tih phung he bơh pa nĕ n'ho tât nar aơ. Ba ba mâu uănh oh ma nô. Ba ba mâu uănh kônh ma va. Nhất là mhe nar giải phóng thời bao cấp là kăp khân re nôk ri nă. Gâp lĕ du tâm bri jêh. Bu mâu hôm uănh oh ma nô, mâu hôm uănh mbơ̆ ma kon. Tih bơh ro, mhal ro. Tih nhŭp krŭng ro. Nĕ he saơ, neh ntu nar aơ bêng ma nau tih mhĭk, nau tih mhĭk brư̆ nar brư̆ hao rôk, tih mhĭk ma lah jêh. Nar aơ gay ma he geh Brah Ndu geh nau ma dơn, knŏng du ntil trong dah, he tĭng lĕ nau Brah Ndu ntăm. Gay ma phung he dơi jêng, rêh plơ̆ tay mhe. Gay ma dơi jêng Brah Ndu kăp jêng kon Brah Ndu. Gay ma Brah Ndu kăp jêng ƀon lan Brah Ndu. Gay ma Brah Ndu kăp jêng mpôl băl păng. Nau nĕ, ăp nơm he ŭch ƀư kloh tâm nau rêh bri. Lĕ nau nĕ, êng rnglay săk gâp, mâu lah êng ăp nơm phung he, lĕ nĕ he mâu mra dơi ƀư ôh. Ma nau yô̆ Kôranh Brah, knŏng he rnơm ma Brah Ndu, jao ma Brah Ndu, tâm nau rêh, tâm nau gŭ ngao, tâm nau yơk bah, ăn he ƀư tâm di, tâm Kôranh Brah. Bar têh, moh nơm hŏ rhăk njêng mhe jêh? Ma mbu nơm? Brah Ndu nơm. Tơlah du huê gĭt gŭ tâm Brah Krist, păng jêng bunuyh rhăk njêng mhe jêh. Ndơ ơm rlau lôch jêh. Lĕ rngôch ndơ jêng mhe jêh. Ndơ nhấn mạnh tâm gâp rĭm tâm lĕ rngôch ma he. Tơlah he gŭ tâm Brah Krist, nĕ lah nĕ, he mâu hôm mra ƀư nau tih, mâu hôm tĭng nau neh ntu, mâu hôm tĭng nau tâm rak tâm suai, mâu hôm tĭng nau ntŭng nglĕnh, mâu hôm tĭng nau ngơi kek ngơi lô, mâu lah ŏk ntil ndơ ba ba. Tơlah he hŏ ƀư jêng ndơ nĕ, he jêng bunuyh rhăk mhe tâm Brah Krist. Nĕ jêng ndrom sƀŭt Kôlôs kô 2 trong jêng lah. Bar jêh. Gŭ jêh tâm Brah Krist, jêh ri gâp mra gŭ tâm khân may. Tâm ban ma n'gĭng, păng mâu dơi play êng păng nơm ôh, lah păng mâu khan lah tơm. He saơ tơm si, tơm gle, tơm play, tơm dôm. Dŭm lơm tơm si păng geh ŏk n'gĭng. Ri lĕ, nau Brah Ndu ngơi tâm ntât ma he nar aơ. Brah Yêsu jêng tơm, n'gĭng jêng phung he nar aơ. Tơlah n'gĭng mâu krêp ôh lah tơm, ma he saơ tơm si nĕ. Kro. Kro. Tơlah păng kro, păng hôm geh play đŏng mâu? Mâu ôh. Jêh ri ma bu dŏng păng? Bu koh lơi păng, bu mƀăr lơi păng, mâu lah bu su lơi păng. Knŏng dŭm nĕ. Nar aơ phung he jêng kon Brah Ndu tâm ban kơt nĕ. Nau Brah Ndu ngơi. Tơlah he phung chroh mâu hăn rƀŭn, mâu hăn mbơh sơm, mâu geh nau tâm rnglăp, mâu blau uănh nau Brah Ndu ngơi, mâu hôm gĭt phung chroh. Gŭ êng du huê. Nau Brah Ndu ngơi lah jêh nă, du huê bar hê ta ntŭk gŭ ri Brah Ndu gŭ ndrel. Ƀiălah gŭ ndrel păng mâu geh nau rƀŭn, păng mâu geh nau mbơh sơm, păng mâu geh. He saơ nau Yuăn păng quen đặt: gần mực thì đen, gần đèn thì sáng. Một câu nĕ là he đã đủ hiểu rồi. He gŭ êng, nhất là ăp nơm kơt đih mâp saơ đăng, mâp uănh đăng phim tâm mpô mpa tâm châu Phi. Tơlah krŭp bay păng gŭ mpôl nê. Tơlah kăp kon jê̆, me nkuăng mparo hăn rtŭk tĭng gĭt nchuăt. Lôch ri me nkuăng bay nchueng jŭm chiao ma. Yam hôm dơi bơ. Tơlah kon păng gŭ êng, mâu geh ntăk klak, roh klak mâu tât ri. Tapi tĭp hik, mâu tât 5 nit ơm roh biao jêh. Ntĭng ngoach dơm ta nê. Kơt ri lĕ, he phung chroh ma Brah Ndu. Yorlah nau Brah Ndu ngơi păng jêh. Brah mhĭk păng ndăch phung he jŭm phung he tâm ban ma yau mŭr. Tơlah păng dơi păng mra sa hêk. Pô ri nau ndơm ma phung he, nau uh ah ma phung he, nau rŭng răng ma phung he, nau krip klach ma phung he, nau ji kuet ma phung he. Ăp ntil kon bunuyh geh nau nê. Tơlah he geh Brah Ndu, mâu di lah he mâu geh ôh. Ƀiălah một phần nau Brah Ndu dơi tâm rklaih he, bu lơi gŭ ta neh ntu. Tơlah ma nau rnơm nê, Brah Ndu tâm rklaih ngăn. Ƀiălah nau kâp gân têh phung he, he dơi saơ Brah Ndu. Nê yơh nau kâp gân ăp nơm. Mâu nau gâp lah kơt nê, mâu may lah nau chroh hơn, lah he mâu hôm ƀư nau tih nê, di lah păng mâu hôm geh nau khât nau ôm bê. Nau khât aơ ăp nơm phung he hŏ gĭt jêh. Yorlah u che he Ađam H'Êva hŏ sŏk dơn jêh nau khât, ŭch nau khât. Brah Ndu mâu ăn ôh nau khât. Ƀiălah u che he nơm chọn nau khât nê, jêng ăn ăp nơm phung he geh. Ôi, gŭ rêh ôh jŏ ta neh ntu aơ. Pô ri Brah Ndu ăn ngăn ndơ nê tât ma ăp nơm. Pô ri nau khât ăp nơm phung he, nau khât. Nau he gŭ ƀư nau tâm di đah nau Brah Ndu ŭch ntăm. Một phần nau lah Brah Ndu dơi tâm rklaih, lah he gŭ rkăng ta neh ntu. Rlau ma nê đŏng nau khlay ngăn ngên, huêng he tâm du nar kăndơ̆ gŭ ndrel đah Brah Ndu. Nê ndơ têh ngăn, phần quà têh ngăn Brah Ndu ăn ma ăp nơm. Tơlah he ƀư tâm di đah nau. Bar têh. Mâu ƀư tơlah he hŏ rhăk njêng he jêh. Gay ma phung he tâm njir đah Brah Ndu. Yorlah Brah Ndu gŭ tâm Brah Krist tâm njir jêh neh ntu đah Brah Ndu. Pô ri he gĭt tĭng nâm gâp hŏ lah gĭt nơm. Brah Ndu, tâm nau ngơi. Brah Yêsu Krist nơm tâm njir phung he. Tơlah u che he ƀư nau tih jêh Brah Yêsu mprơh jêh bơh n'gar Êđen. Ma nau ri mâu hôm geh nau maak ôh. Mâu hôm geh ndơ sông sa ôh. Kan bêng ma nau hŏt rah rgănh. Ndơ sa jêr ngăn dơi geh. Tơlah phung bu ur nau deh nse bêng ma nau ji kuet. Phung klô kan ma n'hâm suan, ma nau hŏt rgănh ma geh ndơ sông sa, tĭng nau Brah Ndu rtăp. Jêh ri păng lŏ rtăp đah ma bih. Ăn bih phung tăng tơh. Jêh ri san bih nê. Pô ri he saơ nau Brah Ndu ƀư, nau Brah Ndu ji nuih. Tal nguay, păng ăn nau khât. Tơlah mâu tŭ đŏng nau vay Brah Ndu ăn nau tâm rnglăp tâm njir he đah Brah Ndu nar aơ, tâm du nar kăndơ̆ ma nau tât Brah Ndu mra ăn ma phung he ta. Nau tât tuh, nau tâm rmal nglĕ dŭt. Ma nau Brah Ndu tâm rmal, hăn rmal tâm dak ŭnh. Tâm dak ŭnh mâu di Brah Ndu kâp ma ăn ma phung he ôh. Mâu di ma kon bunuyh ôh. Păng yô̆, păng rŏng ngăn kon bunuyh, tât păng jŭr ta neh ntu aơ, păng khât ta si tâm rkăng gay ma tâm rklaih kon bunuyh. Ƀiălah ma mbu nơm hôm e dăng bôk dăng ko mâu tông ôh bâr nau păng ntăm jêh nar aơ, ndrung ŭnh păng rmal, păng gay rmal brah mhĭk. Brah mhĭk yơh ƀư rai kon bunuyh nar aơ. Tơlah kon bunuyh mâu tông bâr ŭch tĭng brah mhĭk, păng hăn ndrel đŏng ndrung ŭnh yơh jêng. Tơlah păng gĭt năl Brah Ndu nơm rhăk njêng neh ntu jêh ri nđâp ma kon bunuyh nơm tĭng Brah Ndu, păng hăn ndrel ma Brah Ndu yơh. Yor ri he gĭt nanê̆ ndơ nê, nau Brah Ndu nkoch kloh rah vah đŏng nanê̆. Yor ri nar aơ gay ma ăp nơm hen kra